Kalung, kalung. Engko' rè ngoca' mon celleng. Arè, pencet sè, pencet sè. Anu rè, sebentar, ya. Engko' rè, ya. Langsung celleng. Langsung, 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 langsung. Enjâ'. Karena habis semua. Pencet sebentar, rè, dong. Enjâ'. Enjâ'. Ada lah, mari lah, rowa. Pokok peluk Herman, peluk Herman. Ya. Entar Herman. Langsung celleng. Leng-celleng, leng-celleng, leng-celleng. Ah, leng-celleng, jo, jo, jo. Jo, leng-celleng, boy. Engko' ghibur kan ngoca', kakè tanya'aghi. Leng-celleng. Eh, tanya'aghi karè. Jo. Ko' karè, ko' celleng, boy, leng-celleng, boy, leng-celleng, boy. Ah. Ada meri. Jo, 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 leng-celleng, boy, wi. Leng-celleng, boy. Abah peluk Herman. Jo, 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 jo. Peluk ngampel ka tarètan. Jo. Peluk Herman. Tak bisa. Jo, jo, jo. Jo, salah, jo. Kalau ngampel ka tarètan, jo, kumbi, anak aku, leng-celleng ke kita, kok. Berapa kali, Bang? Berapa kali, berapa kali? Iya, leng-celleng ke aku. Bagaimana, leng-celleng? Berapa kali? Betul, kabeh, mah. Ya, ya, Ini lagi kotor. Kèdingaghi. Berapa kali? Kèdingaghi. Bari. Apa kali, Kun? Kèdingaghi, lo, kèdingaghi, rè. Pah, peluk. Belum, wi. Boleh. Belum, wi. Pe. Bari, bari. Ya. Entar ko', Kaman. Coba kata, Kaman. Dâ' iyâ, dâ' iyâ, lo. Iya, tapi jalan. Anu. Engko' ada. Ada. Ada, kok. Dâ' iyâ. Biasa. Biasa menang kalah itu udah biasa. Mari. Dâ' iyâ. Mah, ngendeng malolo, kakè ta' ènga' dhâ'ki. Mar, goblok. Tulis, tulis, tulis. Lako, lako, lako. Lako. Berapa kali? Dua kali. Dua kali. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Wah, ya, wi. Iya. Ayo. Dawe, Ki. Eh, kèdingaghi. Mam, Imam, Imam. Imam. Tangiman, tangiman. Lo, lo, lo. Soro siyom, soro siyom ka Herman, soro siyom. Enggak, Borno. Cepet, Mar. Cepet, sudah. Terus, lo. Iya, iya. Oh. Ajri sedok matandok ka tarètan. Nyonya. Ada. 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 Lah. Lo, lo, iya. Gendong, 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 Bang. Gendong, Bang. Gendong, Bang. Gendong, Bang. Lah, gendong, Bang. Gendong, gendong. Impen, impen, kana'. Iya. Bayang. Ya, ya. Wis. Buktian, buktian. Wis. Buktian, Mar. Maren, maren. Ah, kenapa menang Salum kana'? Maren soro siyom, ya. Soro siyom maren. Herman soro siyom. Herman maren soro siyom, kana'. Soro siyom maren Herman jâriya. Maren menang Salum. Boleh, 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 mahal sih, Cong. Menang Salum, Bro. Mahal sih, Cong. Boleh, boleh, boleh. Apa iya, Cong? Oke, oke, semuanya. Tap-tap layar. Tap-tap layar semuanya. Gas. Tap-tap layar, tap-tap layar. Eh, lain, kana'. Bantu tap-tap layar, kana'. Nomor, kana', bantu, Bro, bantu, Bro. Iya, soro siyom maren. Soro siyom. Soro siyom. Yo, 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 yo. Lah. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Naik kanan bukanan. Tap-tap layar, tap-tap layar. Apa, apa jangan menang? MD, thank you. Enggak lah, gua. Armet. Ada lupa kalah. Oke, oke, semuanya. Double kill, double kill. Oke, absen, absen semuanya. Tap-tap layar yang lain, bantu tap-tap layar, bantu tap-tap layar. Oke. Gas. Kena topi, kena topi, kena topi, kena. Kena awi, bukan, kena awi, bukan, kena awi, bukan. Nambah warna, nambah warna. Absen, absen semuanya, absen. Absen, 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 absen. Absen ghâllu, kana', absen, kana', absen, kana'. Apa? Uh, alai nga pasar. Herman mon ngoca' ènga' rèng. Tolong, dâ' iyâ rowa. Donat, donat, donat. Ah, ya, ya. Gelang, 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 gelang. Aduh. Selebar, selebar. Aduh. Kotang, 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 kotang. Aduh. BH, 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 BH. Ambu, Bos. Aduh, ambu, Bos. Oke, double semuanya, double. Bantu tap-tap layar. Yang lain bantu tap-tap layar, guys, ya. Bantu tap-tap layar. Tap-tap layar, tap-tap layar, tap-tap layar, kompak, kompak. Itu aja. Double, guys. Ino MD, mator thank you, MD. Oh, mator thank you, boy. Enak. Aditya. Mator thank you, MD, bos. MD, bosku, mator thank you. Wah, orèng soro ape ka abi-abi. Bantu mawar set pong lekat. Gerak topi, gerak topi, gerak topi, gerak. Gerak ada gigi. Gerak topi, gerak topi, gerak, nah, gerak. Mungkin tak ada. Ada lo gelo biar man. Paling ke mana ya? Gerak, tap-tap layar, tap-tap layar, tap-tap layar. Tenang, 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 tenang. Kayak biar, biar, non, jangan. Gerak topi, gerak topi, gerak topi. Oi. Topi kana'. Ujung, Bro. Iya, kalau tak ada. Ujung, gerak, ujung, gerak, ujung, gerak. Tadâ', deh. MD, tadâ' jâdiya. Kacang, kacang, kacang. Lalu pekala. Gerak ujung, gerak ujung, gerak. Maren, eh. Makanan naik, maren. Cepak, maren. Cepak, tau. Iya, naik, baik. Tap-tap layar, tap-tap layar. Bayar kana'. Tap-tap layar, tap-tap layar, tap-tap layar.